Ma miẹn life ni bẹtẹ, mẹ vbe mẹ ne ọ wa tota fi wa. Mẹ ma ru ẹdagbọn mwẹ vbene I miẹn. Erha uwa ọkpa ni wa biẹ na ni, ivbe ọ wa do kha ne I vbe zẹ, rẹn vbe biẹ na. Ma lele okpia vbe ru. Hẹn? De I vbe guẹ, de I vbe dobọ tama Ẹdamwẹ wẹẹ, ghe vbene life rre, mẹ ma wẹ ne Ẹdamwẹ wa vbe aro, ne ọ wa vbe kele di egbe ye owa. Ọ vbe a ladian, okpia vbe a guẹ guẹ, wa ta emwa na nian wẹẹ, ẹre okpia guẹ guẹ, mẹ ma rẹn odẹ, ghe ovbi mwẹ na ta wẹẹ okpia guẹ guan dẹ. Mẹ ma rẹn odẹ. Mẹ ma rẹn. Iye na rẹn, wa wa tẹ mwẹ gbe so giogi ọtẹ ẹgiẹ. Ne u na ta wẹẹ, erriọ uwa ọtẹn mwẹ okpia, ẹ te uwa ye gbe ọghe fiara sẹ ne ikpia. Sister mwẹ, dignity, ọ sẹ vbe ọkpakpa viẹ. Ẹ te wẹ ma sẹ ne ọ rhie ọdọ rre, ọ sẹ. Ke zẹ egbe nian, ọ vbe a rre ọ rhie bu wẹ a dee, ọ wa vbe a khu ikpia khian vbe ọre a. Ẹgbẹgbe, wẹ ku ẹn ne ukpo ne ọ tọn wẹ na ye. I wa hẹ je, I họn ne ukpo ne ọ je. Zẹ egbe ẹre na rush yi. Mẹ gba rush, but ọ sẹ, mẹ a tu ukpẹ nian, yẹn vbe ovbi ọtẹn mwẹ, ọ ye ne ọ gba otu, ọnii ma biẹ nẹ. Egbe mwẹ wa ta na, egbe mwẹ wa ta na, ọ wẹ a khu ọmwa, ọ ya de owọdọ dan. A khu ẹre gha suffer, wa ta wẹ, I te tama wẹ buan. Sister, ẹ le gbe advice ni, ẹ le gbe advice ni, you are still very young, u ye mose, ọmọ ne age wẹ kpa nẹ, sister. Ẹghẹ ne ọ ya rre, Osanobua rhie ọdọ ne ọ ma nọ. Iye a te ne ọ rhie ọdọ rre. Erha uwa wa guan. Erha uwa. So, ọ ma, ẹghẹ ne ọ khọn ya rre, but ọ sẹ, ọnii mẹ tama wẹ. Iye, mẹ ma ku wẹ fi o, mẹ ma vbe ku wẹ fi o, te I ọnii tama wẹ ọ sẹ. Because ẹvbo erriọ mẹ biẹ ọmọ ka, mẹ biẹ ẹre ni. Ẹghẹ ni vbe ẹghẹ ne a kpa nua. Yẹ vbe odẹ a kpa ma fi vbe na miẹn wẹ te ọ la nẹ ne ọ rhie ọdọ rre. Ọ ma. Ah, I wa nua. Ẹ wa, ẹ wa, ẹ di wẹ sokpan. Ọsẹ ne emọ, ọghẹ zọ. Iyo, wẹ ọsẹ ne ẹ, wẹ wa ta wa la, no, yes, duke wa tọ wa ta, vbene a miẹn te ima wẹ gba. Wẹ tẹ mu wa yi wẹ, wa vẹ si wẹ, a vẹ so. Tọ wa tẹ mu wa yi wẹ, wa no ye gbe fi no le lo kia. Sorry, go, ma, we need the ticket later. And we, ma, only look so, only laugh like that. Oh, I like it. Yes, sir. Ekọ a de, ọ de. E ọ ghi mẹ nọ ra ikha, ọmọ mẹ, ma rhie fọlẹ. Hello, baby. Sugar pie. Oh. No, darling. I'm fine. Later, I will. Eh. Abọ sẹ wẹ ni. Ni ọ ya tẹ vbọ kpia, so a gẹ ẹdẹ ne okpia mu na ghe. Sẹ vbe ne okpia, ọ da miẹn. Wẹ vbe miẹn. Emwa rẹn odẹ, wẹ vbe miẹn okpia. Ọ wa, anytime wa wa rọ wa tẹ vbọ kpia ne emwa rẹn odẹ unu ẹvbo mwẹ. Vbọ khin? Te I khẹ vbe ya yo rhunmwuda ruẹ a? You no understand. I wẹ ne a wa vbe ikpia ya rhie ladian, ọ khian na te wa dekpa. Wẹ ma, te I wẹ wa, ni sẹ tẹmwẹ, ọmọ na gba gbogbo ẹre gbe. Ọmọ nọ, inọ ọta. Mẹ gu wẹ guan, madam. Mẹ gu guan, u gu tẹmwẹ guan nẹ, ọ gi na mi, I guan yọ. Mẹ guan, ọ guan na uda o. Ẹ nenu wa nu wẹ guan ni, no, ẹ nenu, ẹ nu wa Rose baby nọ. Ọ to te tipa ẹ na wẹ. Ẹ yẹn na wẹ. U wẹ sọ ẹ. Ọ wẹ sọ ẹ. Gi ẹ rẹ wọ. Ọ wẹ sọ ẹ. Ẹ bẹ sọ ẹ. Akwa, akwa, ẹ sa mi dignity. Imẹ yi tama wẹ na. Gẹ yi tamu, sister mo, emi a tamu, o ki i alẹ. Sister, ẹ dẹ waka, ọdọ wẹ ihere, i waka ye nọ sunu. U wa, sister, don't listen to her advice. Ẹ kẹ ẹ yọ ma gbọn. Iye wẹ ẹ kẹ ye continue. O wẹ tipa na mechanic place. Kẹ ne a nene ye na wẹ. Iye na mẹ. O wẹ gu wẹ dẹdẹ gbọ gbọ o. I wẹ tipa gbọ gbọ ni. Ọma, tu wẹ bọ ai. Gabriel. Ọma. Gabriel. Wa pẹ ọmọ kọkọ ni a ku ọ, ọmọ ẹkọ rẹ ni a ma mẹ nọ mia, ọ wẹ, ọ biẹ bastard, ẹ wẹ na de, you are not coming to this house. Look at me, me get tax sister. No reason now. Follow your heart. Yeah. Come here. Ee, sister, call. Ẹ la gu, area na wẹ ya? Eh, eh. A manage na do miẹn wẹ up till now, mẹ ma rẹn wẹ vbe area na, ko mẹ vbe kpẹrẹ vbe area na kherhe. Very sorry. Eni mwẹ ọ Oduwa. La, ọ vba tie wẹ? Ẹdamwẹ. Ẹdamwẹ, wow. What a pretty name. Vbene a eni mwẹ, eni ni la ghe. La, wẹ bẹghe wẹ ọ ye vbe today busy. La, te ma ta. La, ọ vba tie ne number wẹ mẹ? Please, make I call you later. Ẹ nọ bi mẹ. Bọ si khian na rhie number nu. Please, ọsẹ wẹ gi na yo gan wẹ. Ẹ wo la, ẹ gui ẹ tie re number mwẹ nu. It's okay, you understand. Okay, diri ọnọ. You man no very number mwẹ nu. Oduwa nọ sẹ vbe area na. Ẹghẹ ti do ba te lẹ bua dee. Ọ sẹ ma na fo otu. Mu ukpọn ne iran ma sẹ. Ẹ na wẹ a tota kẹ iran. Ẹdugie vbe Ẹdamwẹ, e okhuo ba iran ghi khin, iran ma wan fo nẹ. Iran wan fo nẹ. Iran sẹ ne ọ rhie odẹ rre ne vbe iye mwẹ ghẹ ẹtin mwẹ a te sẹ. Gugu gha te rre ọnian na rre na kpa na rre na kpa. Ma egbe vbuọ mwẹ vbe iye mwẹ ma ni kia ru ru na. I wa lenu vbe iye mwẹ. I wa lenu, I ma wan. Ẹdamwẹ sẹ ne ọ mọdọ, Ẹdugie ọ vbe sẹ ne ọ mọdọ. Ẹtin mwẹ ma te sẹ. Ọ vbe iye mwẹ, ọ vbe sẹ. Ọ vbe na wọ. Na vbo. Sa. Ọ, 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 Bye bye o. Ciao, ciao. Tọ. Osi mwẹ ne ọ hia. Ike kia ke ya wa ya call mwẹ. Sabọ nọ te ba ẹre, ọ vbe ya ru iyobọ mẹ. Ọ bi tọn nọ te ba ẹre o. Ọ ta kẹ te lọ, ẹ mu sẹ mwẹ, ọ ma mu sẹ mwẹ vbe. Ẹ da mẹ, baby. Wa. Ẹ dẹ gu. Ah, iye. Wa, o ta wa kẹ wẹ si. Ẹ si mẹ, even if you get it right now, o vbe wa la, then we are going to tell you. We go go so tall. Afala. I just bam o. What are you going for? Afala, wetin be the gist? Babe. Wa ni ga pa, iwa de ku. Iwa de ku de. The guy on the idea. You know what? Send it. You want to stop him. Now they for me near. You know? Oh, you like him, eh? And you really like him. Again, I no understand well. Uwẹ, imẹ a wẹ a ghi miẹn okpia nọ responsible vbe do vbe ghe na. Ari, gbele ma we ye gesi we wa ori kpọsẹ. Be careful. Ma sure, ọna ẹ ye vberriọ, wa mi look ẹ, ọna ẹ ye vberriọ. Agbọn yi wọn. Okay, nọ gbọmọ wa khian wẹ amekela. Mẹ nọ wẹ. Ẹ o, edigara ti mi. Eni ni an, Oduwa. Wa vbe ghe eni ni. Ije mẹ. Oduwa. That name rings bell. Ọ ye vbe ọmwa ni rẹn nọ. Wẹ sure ghe ọsuan vbe boys ne ka toast rẹ? I ma sure, sure yan, yeah, ma ọna. Ọma o. Okay o, wẹ nọ sunu, wa de gbe mi o. Collect phone number mẹ. Imẹ ke na ghe dọ ọmwa ni rẹn nọ. Because I ghi trust ikpia vbe ẹghẹ na. Ọna wẹ na wa vbiẹ na, wẹ give ẹ green light nẹ. Iran gbọn yi wẹ I'm a ritualist. Yeah, but ọna, I ma sure, ẹ ye vberriọ. Okay o. It's all right o. Ẹ wọ ya mi, ya ri number rẹ, 'cause ya mi very soon. Ọmọ, congratulations in advance. This will give you a... It's all right o. Lu wẹ na le mọ sẹ na ni zẹgẹ, ya lo gẹ gu mẹ fi de yan na. Da mẹ na, o ye gu mẹ sa mẹ yan. Oduwa. Ẹ da mẹ na. Vbene ọ ka rrọọ ya, uwẹ sẹ, ne u na mu sẹ vbene u ya khama mwẹ wẹẹ, a miẹn egbe na, miẹn egbe mwẹ, ọ na vbe dede ne u ma fi obọ vberriọ, uwẹ sẹ, obọ. Uwẹ sẹ, koko. Ọ sẹ wa eva ọgba khin na. Levba sẹ wa, brother ni, ẹ tota ọ ya dẹ suya gu mẹ vbe owa. Ọ wẹ la ọ ni ya yin nọtẹn miẹn na ko ni. Ne ya si ẹzọ nu. Ọ sẹ vbe, okay. Ihian ti do dẹghe wẹ, u dẹghe, ihian ti dẹghe rẹ ne u la ọ, you understand? Ọ sẹ na tama wẹ, anybody na gu wẹ guan at all, u ka do tama mwẹ nẹ, then ma check ẹ. You understand? Because I ma rẹn unu ne any boy do ya wẹ gbe zagha mu fua. I trust iran vbe ẹghẹ na, I wẹ do zẹgẹ tama wẹ. Ma, ya so wa ne a zẹgẹ le gha ẹ. Take care. Okay, ọ ma na. Bye bye. Ẹhẹn. Eni ọmọ osa. Eni ọmọ osa. Eni ọmọ nu. Eh, sister, I ma nọ si ẹzọ nu ba eva gọtẹ. Ne ọ ye na koghe ebe evba. Ọnii ne ọ ye na koghe ebe evba rriẹ. Uzo, ọ vbe guan, ne ẹsẹ na uwa, ne ẹsẹ, ẹ o sister. Ma na wa miẹn wẹ, o, ya gha bu ẹre guan. Wẹ ọ ha mẹ wẹ bu ẹre na bu ẹre guan. Evba nii na mu ẹre guan da dẹ wẹ, o, ya na ka vbe gu iran guan. Iran must sẹ evba wẹ a. A i yẹn yi. Rubbish! Uyegbe agbotọ gbe ni viẹ ka na gbe iran eva na, uyegbe agbotọ ni a gbe. De tu rhie ghẹ vbene iran guan, vbene iran rre ba, vbene iran rre ba, ẹmwẹ ne iran ta ni ọ gu iran nu. Mẹ, ọ gu iran nu. Dem know me. Wa gi iran, dem no try am. They try give them, they give them. Ah ah. E dey intimidate you, I dey tell you. No be now. Ẹnẹ, si wẹ na. Ẹdan. Wẹ vbe ọmọ wa ju wẹ na, wẹ vbe nọ wa ju wẹ vbe wo khian. Nene wa, ọ wa zọ wẹwẹwẹ. Vbe ọ khian diẹ na? Uda mẹ ma ghi do iyen vbene uwẹ ya ru emwi hẹ. Vbe ọ ghẹ da vbe ne ọ rrọọ nii, enogo erriọ. Ah, emwi okhuo ne ọ vbe mu. Iyo. Ọ si ẹre ọ na miẹn wẹ ukpakẹghẹ ne uwa ya sẹ, uwẹ te do wa ru okhuo ne ọ gberra da vbe. Ẹ i ta na, rhunmwuda, ukpakẹghẹ ne I ya sẹ mwẹ, iyiyin, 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 ẹ i miẹn. Okhuo khian diẹ. Ẹ ya. Okhuo khian wa rre iran. Mẹ wa mu egbe ne mẹ ya sẹ to dan na. Ẹ, uwẹ ne mẹ. Ugbẹ, what do you mean? Wẹ ne imẹ wa rẹn, mẹ wẹ imẹ to, wẹ to sẹ mwẹ. Baba na ni wẹ, wẹ a tẹ mwẹ, erriọ etu a wa rri, ẹ wẹ ne imẹ, oha. Igbobe eva gua ovbi nẹ na ghe ruẹ. Ghọghọ ni vbọ. Oduwa ne uwẹ hẹ vbe ẹghẹ ne ọ gberra, ọ ne u ghẹ rre ne a ye nana. Ẹdẹ wẹ, a sẹ final bus stop ne ta mudia. Ẹmwẹ vbe na ta ẹre. Ẹmwẹ ne uwẹ ya gu mẹ guan na, ọ ye na miẹn wẹ ne emwi wa si tua vbori. Ọ gbalọ, ẹtọ si tua, ọ wa gbalọ. Ọhọn ni mẹ vbe ne da mwẹ. A wa kpie ẹre kutuku. Emiẹn vbe ọ khui. So, wa mu egbe ne ọ dẹ, mi la mu egbe ne ọ dẹ, ne ọ mu obi share mu egbe ne ọ ya mu, ne ọ mu ekaro bi mu egbe ne ọ mu, rhunmwuda wẹ, vbene uwẹ ghi mẹ na, mẹ rhie okhuo vbe owa. Igho mẹ gha rrọọ. Igho mẹ gha rrọọ vbe ẹdẹrriọ. Eh, no, my brother. Igho mẹ gha rrọọ. Eh, ko. Wa sẹ vbe da mwẹ ya. E love you, eh, you are o. Ah, ba, you wa block him out. I don blind. I don blind. Wẹ ne I do nọ wẹ da, vbene uwẹ i ya ru emwi, mẹ ghi miẹn ọyẹghẹ, a ghi miẹn egbe vbene a ka miẹn egbe. Eh, da mwẹ. U mu ẹmwẹ, emwi na hiẹnhiẹn, u mu la owa, ọ khian vbe ju ọre. Imẹ wa responsible, da mwẹ imẹ ya responsible. Uwẹ, imẹ ma responsible. Imẹ ma ta vbe ju ọre. Uwẹ, a no wan khuo responsible, ne mwẹ. Te imẹ ma irresponsible ni. Ide ya ghẹ da ye ru, wa ni ye ru. Ya, fiore. Kọyọ. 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 Iye, ọse mwẹ na khin na ne I gha tama ruẹ, ne I do owa. Brother, kọ. Kọyẹ. Ọbokhian. Yes, ma. Boy. Kọ. Yes, ma. Ovbi Ẹdo ehi ye. Okay, mẹ wẹ Ẹdo mu obọ de yo se wo ma. Ovbi mu de. Okay. Kọ. Yes. Engineer. Engineer bu ni ade na fun bo. Okay, okay, construction company. Iran ni sukpo. Okaro sukpo. Ẹhẹn. Kọ. Kọyẹ. Kọ. Yes, ma. Kọ. Eno rre evbare wẹ, I keghi miẹn uwẹ, ẹmwẹ na ghi yẹẹ mwẹ. Ọ na do gu mwẹ guan. I vbe ghi vbe ya gu mwẹ guan. Ọ wẹ owa ni ẹre kere. Owa ne egbe ọkhọ ẹre nọ, egbe okhuo ne irẹn gualọ ẹre nọ. Ọ wẹ, ọ khẹ kere vbe do imiẹn vbe biẹ, ọ na wẹ, ọ vbe kpẹ ne irẹn ke ya si guan yin ẹvbo, ne irẹn rhie ẹre gba khian ghe ẹre. Ene ya fẹ, ọ ya vbe ra wẹ, ẹre na, a gu mọ sẹ na vbe. Ẹo, ne imẹ a wẹ tama. Ẹo, ekpa ọghe otuba mẹ ka. Ija. I wa wẹ ne ọ ju kakabọ, I gua rhie lele suffer. Any way ne ọ ya wan ne ọ ya live life ẹre, ọ rhiẹnrhiẹn, ọ ma rhiẹnrhiẹn, I gua ni mu da ẹre, because ukpẹ ne I wẹ ne ọ rẹn nọ. Ija de ne vun la egbe wa ra mwẹ. Ẹo, ẹhẹn. Ne u na gua wa rẹn ni ghe te I ghẹ de tu mwẹ life va ni. Ọ wa ma. Uwẹ, for better, I mwẹ rẹn kherhe kherhe. Wa gha tie for worse nọ. Iwẹ ya dẹghe iwẹ vbe suffer. Iwẹ ya dẹghe vbe suffer. I ma understand iwẹ. Ọ ma gbọn ni khin, kpọkpọ gha rhughu sẹ, ulele ẹre evba. I try. Usẹ rere evba ni. Usẹ mi na. Uwẹ. La wo, la. Emwi wa ta na, ẹdẹ la mẹ o. Vbene u na mu sẹ na, u kpin yo bo kpin yo wẹ, wẹ siọn siọn siọn. Ẹ worry. Better guy na miẹn obọ fe, ọ ye obọ muso, ọ rre. Forget e church wa sini. Ọ ma gbọn ni khin. I try. I wa tama wẹ ẹ kan. Ọ sẹ mwẹ la wo wo inu ta na, iye ke ọmọ wa la. Because okpẹ ni wa decide nọ. Iwẹ ẹmwẹ ye ta. It's going to be for better, for worse. Jimmy, hey, ta wa ta, ọkọ ni arọ kọ mẹ. Ọ te vbe nọ ya ya ka lele ọkpia suffer. We have to struggle from the scratch. No, nah, it's very wrong. No. Erriọ nọ. Erriọ nọ. Ẹni a sele wẹ. Unu wẹ a dere na mẹ wẹ wẹ, ọ gha kara kpa unu wẹ gaga. Uwẹ church wẹ nọ do aro vi mẹ a. Edugie, la owa. Sister, gu mwẹ gbe oko na. Gu mwẹ gbe oko na. Ghe, ma mẹ wẹ. U te si kalo kalo mwẹ kota. Unu de ne star na mọ sẹsẹ. Ọ mọ sẹsẹ, ọ unu de o, de wa, erriọ nọ. Goodbye ni mẹ. Te wa ni goodbye. Oh, mu da o. Ọ kọkọ rẹ sukpẹ vbe wẹwẹ a. A nọ, a nọ nọ ha. Rẹki, ẹhẹn. Ọ tue gele lu ẹvbo fo, ọ kẹre nu ẹnẹ. Ọ si egbe dan nọ mu. Rẹki emwi ne ọ rhie, ọ tue te sẹlẹ nọ guan yẹ, yẹ mu okpia. Iye wẹ wẹ ya bless spirit child ve ya na. Ọ ma blame wẹ. Ọ tue wa, ẹ gba tota. Ẹ gba tota. Uwẹ boyfriend dey stand mẹ ya. Uwẹ ya gu ẹre guan. Ẹ na to si wẹ. Na, ọ na mẹ na, ọ na to si wẹ. Oduwa na vbe gu ẹre guan ya. Ino ta sọle, ọ gu ẹre guan ya. Gbẹguan. I ma dem blame wa so. Why na bu we ade to aku we kwa. Ọ sẹ nọ tue ne kẹrẹ gbe ma ko na. No, no, wa ho bi ẹmẹ. Edugie, enough. La owa. I ma blame wa. Unu na unu ya. Unu ya bi ba. Sister, mo ya gu ẹre guan. Eke na o ti si bi we na. Ọ mu we na, wa ye o le ke we. Ọ ya mu. Ẹ wa lẹ ẹre gba sẹ vbe yan na. Tota nọ wẹ. O wẹ, ọ tun nẹgẹdẹ khin. Ifian o dẹghe. I rọ ọmọ kẹkan, I get sense. Sister! Sister! Sister, go soon. Go, imẹ wa gba ọkọtọ, mẹ wa run wẹ, emwi na wa bother wẹ, irẹn wẹ vbene u ya yin, but ọna u na wẹ yin na, sister, ọni mwẹ na ma igba. Wẹ ke mẹ ke lele uwẹ a de sian. Ọ sọmọ nọ sọyọ nọ. Vbene uwẹ wa ya kpa ye ọgua rẹ, idunnu wẹ mẹ na vbe idogbo na, ọ kẹ kherhe. Vbene uwa vbe ya khian, erriọ ya ta nọ. Erriọ ya zẹ owẹ ghe ne u vbe wo otọ. Te a ru wẹ. Ẹ na, u gha ta lọ na. U gha ta, a ru wẹ, vbe ọ sunu, dọmọ ne ọ ru wẹ. Emwi rhọkpa, wa rrie. E sister, a gbe mẹ lele khian. Rhunmwuda mẹ ọnii mẹ kere uwẹ khian. Lare. Edugie. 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 Iye, iye, emwi na ye na. Iye, emwi na ye na. Iye, Edugie, ọ si ọre. Iye, Father Lord, King of Glory, the I am that I am, Nọyaẹnmwa Osanobua, lahọ ne u ya miẹn ọmọ ni fan. Ọ si ọre khian rhie emwi nẹ. Poison. This revelation. Jesus, ya do tie Edugie. Iye, ovbi ekherhe ne ọ wa rhie mẹ bọbọ na. Vbene I wa ya ko ẹre, iye mwẹ, iye mwẹ, unu ọgọ ẹko tue. He, deghẹ nian, I tie Edugie, I tie Edugie, iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ, unu ọgọ, iye de wa sẹ vbene na nẹ, de wa mu nẹ. He, ya tie Nigeria gha khuẹ, ya tie gha khuẹ. He, Osanobua, Nọyaẹnmwa Osanobua, lahọ o. Brother. Vbọ sunu na, emwi na ma clear ne imẹ. Ọtiọnrẹn na so wẹ ẹkun khian ẹre. Ọ si ọre vbe uwa, ọ wẹ sẹ ya mu ẹko fua. Hey! Ovbi avbe a ghi ya kpobọ yi na. Ẹ nọ wẹ ẹdẹ avbe na ma fe. Ọ ke wẹ virgin yẹn, ke virgin vbe wẹ abortion. Ẹ ne iran ma ta nọ wẹ, a gha ghe. Ege ne ọ wa bu. Iye, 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 iye. Ẹ tue wẹ kpannẹ ko ni. Ma kpannẹ ko. Wẹ khin gun ẹkua. Mọ wẹ la o. Gun ẹkua wẹ khin wẹ. Ẹ nọ wẹ ẹmwẹ ne uwa khama mẹ, ẹmwata nọ. Ẹ da mwẹ ya, ọ ya wa bọ sọ. Ya mu ẹko fua ẹvẹn. Ah! Wa wa gua ẹvbo gbe kamwẹ kan. Iye. Lahọ. Si pe, si pe. Mo pe na. Wa ni hospital.